सही बतावत है, इनका मार के इनके कपार न फाड़ दिए ना, तो हम अपने बाप के औलाद नहीं। पकड़ रे, पकड़ रे, पकड़ पहिले। हाँ। मार, मार, मार। अरे बाप रे बाप। जा, तू न देखै लाए बाटू, आ न सुनै लाए बाटू, न बच्चा दा, न कुछ, न कुछ, बस बैठ के एक एक थरिये गोबर हगा, धाई तोहार सार साफ करी, धाई इहाँ साफ करी, और जाई तोहका बदे कुल कानून से काट के लियाई, ऊपर से देखा मरकही अहइ। अरे, लिया के बांध के धइ दिहे बाटेन, हमरे जिउ क बवाल, हर तू काहे नाई, जिउ क बवाल भई हैं। ए माई, ढोड़िया उड़िया बारे। भगवान बचावा ई घरे के। रात बीत गई, लेकिन दिन होइ गया, सूरज भगवान कपारे तांडव करता, लेकिन ई बिस्तर ना बिछ सकत। ए माई, हमका देख के झरझरावे करत हिन, हमार मूड़ो खराब होत बा। का झरझराइत है माई? का झरझराइत है? बताओ, इनके भरोसे अगर छोड़ के जाए, बारिश होए लगे, पूरा भीज जाए। अच्छा, ई सबके इहाँ काना से पूरा बिस्तर मोड़ाए गए बाटे, खाना पीना खाए के लड़के चला गएन काम पे, लेकिन ये पड़वा जैसे ही पोई पोई करत, नहीं कौनो काम न धाम के। तो का करी, कहाँ जाई, लड़ी ढकेली? लड़ी जिन ढकेला भाई, तनी बिस्तरवा तो मोड़ दिए होता। का, बिस्तरवा मोड़े जात है। अच्छा बताओ अम्मा, इनके भरोसे हम घर दुआर छोड़ के चली जाई, तो का होए, बिलइ? ई बतावा, इतना दिन केकरे भरोसे छोड़े रहू घर दुआरवा? आ जाए, आई बिना दहेजे के, ठीक बन जाए। अरे राम, तोहार बाऊ हमका बिना दहेजे के लेके आई माई, हैं। है तोहार बोली हमका बहुत खराब लागत, ओल्हात ना तोहार बोली, ठीक है ना? तो का कराई? आ, यहाँ बिना दहेजे के बतावत, ये हुकुम चलावत यहाँ। काहे ना चलाइब? दहेजवा ना लिए, कपा सोता के सुजनिए लिए रहो। बतावत सोवत ना है, भैया कमाई भेजत है, फटा फटा मोजा पहनी हम। हाँ, तो देखत यहू तो छेद। जाता काहे नहीं, कमाता काहे नहीं? जा कमा ना, का हमरे आदमी भरोसे बाटा? इतना भैया पैसवा भेजिस, का होई गय हो सब? चाहे जवन हो, हमार आदमी भेजत है, तोहका इतना तकलीफ होता, जाइ के तू कमाई के आपन मोजा ले ले। अच्छा, आदमी हमार नारे गई हो, अगर करता ना 400 रुपये पौता, आराम से चार जोड़ी मोजा लियो तो 4 साल पहनता। ए माई, हम जाते घास करे। इन्हीं मोहरा भरोसे रहा मतलब बाटे कि कुल बिले जाए। बस। पता ना तू कहाँ से छिनरा नहीं तो। देख, देख माई, हमका छिनरा कहा था भौजी, देख माई, हमार मूड खराब हो गया। एकदम जरिया के बोइहे सरसों और टूट जात, कहीं हमरे सरसों डाड़े गइन, हमार सरसों तोड़ दिन माई नहीं ते। एकक मिली पैदा भइ हइन। कुलई मिली तो बड़ा बड़ा देखात है, कौने में छीली? हैं? अगवा छील लेते। दे छिनार, फंस जात बा। दे छिनार, दे, दे छिनार, फटत टूटत नहीं ना, गुस्सा लागत है। कह दिहीं हमका ठंडी बरे जा लकड़ी चीर लिया। छिनार की फटत नहीं न, बहुत गुस्सा ला। दे छिनार, दे छिनार, दे छिनार, दे, गांड़ मरावे छे छिनारी के। जाई और कोनो काम कर ली का सारे के, ई मन नहीं करता है। बाबू कह देब, लकड़ी ना चिरान, घास आ जाते छोल लेब, का करब? सरसइया में चलते देखी का होते। अरे बाप रे बाप, कतौ घसिए उधरिए इतना घास रहा, उधरे छील लिए होती तो भल रहा, लेकिन का बताई। अरे बापा हो, बतावा, इहाँ इनकर आलू पाला मार दिए बाटे। भले नाय परा, बहुत तू देख के जरा थू दूसरे के। अब भगवान, एक तो गाय हमें परेशान करे बा, आ दूसरा तू का पूरा घसिए झुरवाई दिए, हाँ? तू हूँ ना, के तोहे भगवान बनाइ दिहस, हम अबे ऊपर जान ले तोहार पदवी छीन लेबै। इहाँ घास न मिले, बिना वजह हमार समय खराब होए। चली अनतइ। चलल ना जाला कि गोड़ ना पटाला। का भौजी? का हो? का कर दे हा? ओला गिरवावत है। का करे आई हो? देखात नहीं ना, लिए बाटी, टप लिए बाटी, में घास छिलबइ। तू घास छिले आया का? नहीं, तोहार बहिन आई है। ए बताई, हमहू घास छिले आई। का बात करता है? सही में का करी? अब बाबू मोरे कहेन, जा, जा बेटवा, चैला चीरे आया, वा देखा, माँ देखा, चैलो देखात हुआ, देखा। हाँ, देखत है। हाँ, चैलवा चीरत रहे, साथ चिरात आई ना रहा, हाँ, जब जब दमई ना, चिराए का। नहीं तो हमके जात ही, हमके चलते तनी घास छील ले, घसिया कहाँ छीलू तू? आ, छेलत रहे, ए भगवनवा एकदम राड़ करे बाटेन। धूप कइ के पूरा का कहिया तो जराई दिहन घसिए। ऊपर से छिनार हमार गाय। अरे पाँव, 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 दिनों रात न देखै लाए, न सूंघै लाए। अच्छा, कहा थे भौजी, कहा थे भौजी, सुने बहुत छनवावत या भैया तू आजकल। सुने आजकल भैया बहुत ज्यादा ज्यादा, बहुत जल्दी जल्दी छनवावत यहाँ। तो देखत आई है, एक ही रैपटा मरबे, मुंह पिछवारे घूम जाए। का छनवावत है? हाँ? बुरा काहे मानत कहात के काहे शर्म नहीं आवत, का कहात है, केसे कहात है? नहीं, तो बुरा काहे मानती? का बुरा ले हम छनवावत है? तार बहिन छनवावई। अरे यार, तू हमेशा इतना हमका काहे गारी देती? हम तोहा गारी देते ही? नहीं, तू गरिया ना, हम केथा बदे जाई छनवाई, हमार भतार है छनवाई, चाहे ना छनवाई, हमार मर्जी, तार बहिन का छनवाए रही। अरे यार, का छनवाए, हम जलेबी कहात है भाई। इतना गारी हमका दे द्यो बेमतलब का। अरे, तू का कानून से बताई? ऐसे बोला था। हम सोचे गाँव के भौजाई यार, तनी हँसी मजाक कर ले, हमका तू गरियावे लागा तू यार। अच्छा, कहा तई, सब बात छोड़ा जाए, तो भले गरिया दे भौजाई हउ। घसिया कहाँ छोलू हो, बताओ, चला हमहूँ छोल ली हुई सतवे में। चला, अगवा यार, देखा थे, कतो मिले हुईं छील लेबै। वहीं? हाँ। चला, आवा, चला। आवा। चला हुईं छील ले हमहूँ। आवा। बाबू। हाँ। एकदम तू मस्त पुतला लागा। अरे, बात पता ना कि हमका फांसी दवाई ना, हाँ। अरे, रोबोट नहीं बाबू। फेल है बाबू तू। हाँ, सही कहा था। आज तू जितना जौन मेहरारू घास छोला मटरी में, अपने सरसों में, आलू में आवत रही। आज तो अब तू खाए पिए हवे यहाँ, खाए है ना? हाँ। खाए पिए दुरुस्त है। अब तू संझा तक ही पुतला बन खड़ा रहा। आ कौनो मेहरारू सारे होशियार रहे, माचिस ओचिस ले रहे, तो हमका तो फूंक देई। अरे बाबू, अगर मेहरारू था गाल टोवा तो तू हीला हाला जिन। दोनों जाने पुतला या। ठीक है। हथवा ऊपर करे दोनों। ऐसे करा। हाँ, रुक रहा, रुक रहा। हला, एक ही ऐसे लाठी ये धरा, ये या ना? हाँ। बस बाबू, ये ठीक है, तू रोबोट अब लागत है एकदम रोबोट। अरे बाबू, एकदम शुद्ध पुतला, केउ तो कही न सकत कि मोतीलाल है ने। अब जहाँ से जात है। अब रखाया, जितने मेहरारू घास छोले आवे, ओकर ध्यान दिखाया, मटर देख ला, सब उचाल लेत रही। और पीछे आलू है, पीछे कर मनइया लखत रहा। हे भैया, चल ना, चला, चला। चली आओ। चला भौजी, चला। अरे, अइबा कि हम चलते तो बाटी। कहाँ तक भौजी? का? इतने अच्छा अच्छा दूब है। हाँ। तो दूबा कहाँ छोड़ दिया? अरे, देखा त, जरिए बाटे, गइये खाए, वैसे छिनार बच्चा ना देता है, और का न दे। कहा तही? का? ओका तू काट ले, तो हाँ। तोहरे गाय लिए मतलब बहुत सही है। ठीक है, तू तब तक इधर ये छील ले जाना। ठीक, ठीक। ऐसे मो छीले थे। ठीक, छीला। लेकिन माने के पड़े, देवर के साथे घास करे में ना, अलग ही मजा बा भाई। लेकिन भौजी, हाँ? अगर हम चैले चीरत रहित ना, तो आज हम चैले चीरत रहित, ई बात। अरे, उ कहना से केतना बेकार चैले बाटे, तुहूँ उहे जात रहा चीरे राजू। नाही भौजी, तापी से ना अच्छा लागत तनी से। अरे, जाड़ तो पड़ते ही बाटे, तबे हाँ हो, ठंडिया बहुत लागत बा ना, का करा जाए? कहा तो केकर मटर है हो? ए। हे। नोचा जाए का, एकर साग खाए में मजा आए। ए, न करे तो देखा त, निन निन पिल्ली इस बाटे। हाँ, मोतीलाल में ना भगवान जाने, जवन साग, जवन मटरी पोल्ला परा बा ना। ए, चल। मोतिये बुढ़ौना के? और का, चलता काना से हुई नोचा जाए, खावा जाए, घासियो कइ लिहा जाए, जाना? सही में? सही में, चला। आवा, आवा, जल्दी आवा। ए भौजी। का? तैन दे देते कुछ तो। का हो? अरे, तैन घसिया अपन दे दे, हमरे के घसिया कमाई अरे, चला, उही में कानून खोटा आवा। घसिया खोटा? हाँ। ए, का? साग खोटब, घास खोटब। दुनो ही घसिए जौन बा, जड़ से ऊपर बा, तू चिल्लाए लागे। ए, बथुइयो ढेर बा हो। हाँ। नोच लेई का बथुइया? बथुइयो नोच ल, गइये खियाए, अपने बकरी के खियाए दिहे, जाना। हाँ। ए यार हो। ए भौजी। का? ये यार देख, या देख। अरे यार, खूब अच्छा अच्छा पोल्ला है यार, ई तो। ए भौजी, अरे? नमकवा तो दे भाई, ऊ नमकवा दे। रुका रहा यार। मरचो दे का? यार, रोज पुतलवा दूसर रहत रहत, दूसर बाटे। अरे, चश्मवा ना? भौजी, ई तो ओरिजिनल चश्मा लागत बाटइ। लिए चलबे घरे के, देखा त, हाय। हाँ? इहे सही बे। ढिचू, ढिचू, ढिचू। ढिचू, पुचू। अरे यार, कानवा वानवा कुल जैसे हे यार। ओरिजिनल एकदम लग रहा, कौने मिट्टी से बनाए हैं? मट्टी से ना। ए भौजी, तो का बताई? ए भौजी, तो का बताई? रुक जा, रुक जा, रुक जा, रुक जा। पहले एक कपार फोड़ब। पहले मार, मार, हाँ। मार, मार, मार जल्दी। अगर फूट जाता? हाँ? फूट जाता? ना बड़ी फूटे, मजा आए। ना फूटे, आहे तो मटिया ही। रुका रहा है। रे, फुटते नहीं फुटे। लाए मटिया सान सान बनाए बाटे। ओए, ओए, मजा आएगा। अइसा मार बुका, लइए हमका दम मारी, बताई। राजा राजू। मारा जल्दी। ढिचू, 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 ढिचू। ढिचू, ढिचू। लेकिन चाहे जवन भी बा, एक नंबर के पुतला लगाए हैं ना। हाँ, अरे सारे पैकू समझे दे, आवा कुमरा पहले साग अरे, खा लेवा। पहले खा ले, मोतिया आ जाए ना, सही में कुकुर के नाई भौंके लागे। हाँ। चला, चला, चला। ए भौजी, ए। हटा, पहले बथुआ खोटब। बथुआ खाइए हम त भाई। अरे, यहाँ ओकर ऊपर बथुआ रख लेबे ना। ए भौजी, हाँ। हम तो भैया साग खाबा। तू साग खा, हम पहिले खोट खोट धरबइ। हाँ, हम भाई साग खाबा। ए भाई। अरे हे नदी गाड़े, अइहाँ आओ। का भौजी? इहाँ आओ। इहाँ आओ। का रे? ओए, ये मुँह बप्पा रे। तै क्या हम लिया है, ओका खावे, हमार चुम्मा लेबे रे। हाँ? चुम्मा? हाँ। केका चुम्मा? हमार चुम्मा काहे के लिए? हम ले? मारम ना, टूट जा, भाग, खाओ नहीं ते। हम तो चुम्मा ले? ना लिया, दिमाग हम खराब ले? कर। अब आईने तो लिया। अब आईले है? हाँ। का रे भौजी, हम तो साग खात रहे। एकदम बज्र छिनरहे यहाँ, घर में माई बहन नहीं है का? नाहीं रे भौजी, ते गलत मानत है। देख तो। गलत का? दिमाग खराब कर, तोका कहे चल कर पुल्ला खा लिया, ओकर बाद तू आइके हमार चुम्मा लेता है। पुल्ला खाए ले, पुल्ला खाए ले, फिर उहे बात करत है, फालतू तो हमका गरियावत है भौजी, तोरे साथे है, और देखा, मना कर अगर दिमाग खराब की है ना, देख भौजी, तो भौजी, यही से भौजी। मारब टन से, टन से। भौजी ना। ओए का रे? हमरा कमरिया म खोदे, पुतलवा। पुतलवा? हाँ। हे भौजी, बात माना, हमार लगत है भूत प्रेत लागत है। आओ ना। अब घसिए छील ले तब ना। हाँ, तो पगलान है। हे, जल्दी जल्दी खोट ले, जाना, जल्दी जल्दी। खोटत तही रे, दिमाग खराब करता भौजी, बिना मतलब के। पागल ये का रे, का है? बिना मतलब के गाँव मुँह ते गारू दे, ओकर बाद हुइयाँ भगे मारू दे। हम कथा तो मारी, पागल है का? हम काहे मारी? गँड़ियम के मारेस? तो हम कही तोरे गँड़ियम के मारेस? काहे से मारे भौजी? पगला जिन, सही कहते, बेमतलब वाला काम कर रहे। तोर कसम, तोरे भइया के माछ। तोरे भइया के माछ, हम नाहीं मारे। झूठे मूठे के भइया के माछ। झूठे मूठे। अरे यार, विश्वास कइ लेहा करा। हम देखा भौजी, यही कहा है, तो देखा, हाथ तू जोड़ा चुम्मा लिहे, ई बात बाते रह जाए, जाना? हम तो है, लेकिन मारे नाहीं तोहरे के, नाहीं, हम ऊ ना होई। चुम्मा नाहीं ले भौजी, कसम से, आपन कसम, तोर कसम, चाहे जेकर कसम खा ले, हम ओकर कसम खा ली, चुम्मा कसम से नाहीं लिहे। त हमहूँ कसम से तोहरे गाँड़ी पे नाहीं मारे। नाहीं मारे? नाहीं मारे, भगवान जाने सही नाहीं मारे यार, इहाँ कुछ हमें असूझ जनाता। एक मारा कहा थही ना, पहिले तोर चुम्मा लेहेन, फेर हमरे गाँड़ी मारेन। हमरे कमरे म खोदे रहेन। मारत के बा? ई पुतला मारे, हाँ? ई पुतला मारे? ढंग से देखा तो। ढंग से का देखी, देखा तई, एकरे अंदर का बा, कुछ नाहीं बा। हाँ। का बा? पुतले त, का बा हिम्मा? हमका डर लागत बा, रोज पुतलवा दूसर रहत रहा, ई वाला दूसर रहा। तो नोट को नोट हम मक ले चल जा। हाँ, नोट अपन। का बा रे? मम्मी, अरे मम्मी। ई का भौजी? पुतलवा कैसे टेढ़ होइ गया? टेढ़ होइ गया? हाँ, तब ई त ऐसे कइ खड़ा रहा ना, अब ई कैसे होइ गा? हाँ, त हवा पानी चला होए, टेढ़ होइ गया होए, तोरो दिमाग खराब है, खुद डेरात दिया, हमहूँ डेरवावत दिया। हाँ। देख भौजी, डेरवाव जिन, ठीक है कि नाहीं? तो हम ओसे मार, हम आगे बैठे, तू हमरे पीछे बैठ के करा। तो ठीक है। तू हमरे पीछे बैठ के करा। अरे भौजी। का रे भौजी। कुत्ता, दुष्ट बा, दलिद्र बा। तो का का कह रे? ते हमरे ऊपर काहे कूदे रे? पागल है का रे? पागल है, दिमाग खराब बाटे, हाँ? ए, बात है। हमरे ऊपर काहे कूदत है? हमरे ऊपर काहे कूदत है? तोरे ऊपर कूदे हम? नाहीं, हम तोरे ऊपर कूदे। बताओ, बैठी ना, हमार जूरा खुल गया था, फिर हम मुँह मार पता ना के ठेलेस। ई खेतवा में कौनो जीवधारी त नाहीं है। न कूदा, हिंग मारा कहूँ, चला मोतीलाल के खेते में। हम रोज आइथी हिम खाए। पुतलवा चेंज बा यार। चेंज बा? हाँ। हमरे भौजी डर लागत बा। लियो तो दुइ चार गोजी मरपाई करी पहले। दे हमका, हम मारब एक बार। दे हमका। दे। भौजी, तू बाहर रह रे, बाहर रह ना। नाहीं, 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 हम तोर पीछे रहबै। नाहीं, बाहर रह ता ही। नाहीं, नाहीं। हाँ, चला। मार, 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 मार। हाँ, दो, और तेज, और तेज। मार, टूट फूट जाए। अरे, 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 देख, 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 पुतला हइ रे भौजी, पागल हो गई है का ताईं? पुतला हइ, देखा तो, अपने आप गिरा जात बा। पुतला हइ रे भौजी, देखा तो? बेमतलब वाला काम करते, खुदो डरवावत, हमरो डरवावत है। एक बात बताई भौजी। हाँ। अगर तोका देख ना आउब ना। हाँ। तब फेर सब मना कर देब, हम ना देबै। तोका काहे कि ना देबै? हम तो हमेशा कहा थे, "ला, ला, ला," लेकिन आज ये माहौल में पता नाहीं कैसे गड़बड़ाइ गए भाई यार। तोका हम हुएँ खेतन से कहा था, "घास दे दे, घास दे दे।" हियाँ कहा था, "चल ठीक है," मतलब, तो हम मना करे, हम मना करे, हम कहे, "चल के ले लेना हुईं खेतवा में।" मारता, उहाँ ऊपर से इल्जामो लगावा था। अच्छा, ठीक है। नाहीं, तो चुम्मा ना लिया? हम चुम्मा ना ले, कसम से ना ले रे। दिमाग ढेर खराब की है। तैं माछ के कहल ना हो का? हमारे बाप बिस्वास ना है तो। रुका रहा। हाँ, अबकी बार सही बतावत हैं। इनका मार के इनका कपार ना फाड़ दिए ना, तो हम अपने बाप के औलाद नाहीं। पकड़े रहे, पकड़े रहे, पकड़ पहले। हाँ। मार, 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 मार। अरे मैया, अरे मैया, अरे मैया, अरे मैया, चोर कुत्ता, चोर। पुतला समझत दिया, हम मोतीलाल है। बाऊ, बाऊ, तनी मुड़ो पल्ला धइ ली, ला सर, पल्ला सल्ला जाए तोहर तल्ला पे। दादा, ना, छोड़। ना, ना, ना छोड़ सकी। ए बाऊ, छोड़ा ना। ना, इतने दिन के बाद पुतला बन के पाए अही इनका। भौजी क छोड़ा पहिले। बाऊ, पहले छोड़ा, बाऊ, हम छोड़ ना सकी तोका। छोड़, पहले छोड़ा। हमरे खेते में आए काहे बरे? पहले छोड़ा। ना छोड़बै, ना छोड़ब। छोड़ा ना, पेल दे, छोड़ा। पुतला ही ना, छोड़ा। पुतला नाहीं, छोड़ा बताए। अरे हाँ, देखा बाऊ, बनसुअरा तोरे खेतवा में खाता। अरे देख त बाऊ, बनसुअरा आ गया। सुअर, सुअर, अरे, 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 अरे बाप रे, भागो। आज दाँव से निकल गई, मोतीलाल के दाँव से निकल गई।